Nünü thanks. Nü, Thrünpuh yu ju tümü yo thaba de thanks. Inü thaba answer. Yu ju le. Jide sha ja. Acha, khihni ke Assam ching zaba Thrünpuh yu ju tümü yo thaba arü ye. Inü thaba Thrünpuh ki tangkün nü ki nangde Law of Moses, Galatia chapter 1, 5 verse 1 ching, Khrista ching tükhüngde jibang de athakhi, ju mük ching athaba. Aha Thrünpuh nü yasoka ching iwa. Makshe Thrünpuh nü müngasha. Ai, makshe, makshe müngasha Thrünpuh nü. Tüle hoju thaba, tüle amukhung ju ke, tümü yo mukhung ching laba. It's a Baptist church. Baptist church inü ju ching wula ki ju. Assam ching a. Makshe. Limro shek ke tsütsü shem la de. Rang yem la. Tangmung ju kheang ai tsü de tsü la. Arü nü harü münga la she harü ching lang she rang kemi kheah lung de. Harü ching nü kheah won nü. Le post bo she thsam kham le, le takso chim dakki do. Takso do. Usa ajing sung za bu she ki da zo. Sundura ajing sung za bu she. Ya ajing sung za bu za kham ba de. Skip side, skip side de. De. Ba. Stop side. Kide song song sing. Ai, isa nagarübo she mara aral marübo. Thüning yulong sing la shok la jisode. Ari sharübo tsüde kya long. Haju sa all shoba ching na zamu suwa le Assam ching. 4 lane, o yini khut khut ching za hiba. Ho jilumur ching za cho. Har tang mo tsu tsu la na du. Ha che biu se do. Mo yo kwa de. Mo yo kwa de. Mla chire. Mla chire. Mujam chungso wa mujam mla da bin kiso kuchutum. Aji charmal chingna ki to lak sa de. Hali mo tsakam mo tsala. Mara khayin sir wo she isa Christian kamra tsatrang yam das cho do. Aya kite. Ara se yi kya so ki. Khülang yino pütsüde. Arasa chiki ngacho do, ajin chiki khülang yino pütsüde. Ajin chiki khülang yino cho. Ajin na juda la biya ba do. Isa ajin ni ba, isa naga re ba. Kide mucha ba ki ne, sheki she, sheki de mi she. Amütsü she mülümcho de di she, yakli ago ne, ti tha ne. Sheki she respect müla ki bang ka. Tana, isa thing yulong so long mi la sho. Khülang na khülang ye, thuya tsü tha shi de, yakli tsü khu a shi da la bu ju, adung do sho. Isa thing yulong sing halo mi ching la chu ki, tsakam ki müla sho de sho. Khrüm yakli tsü khu a shi da la ki müla sho, de ma ba u long do. Khülang na khülang ye, thuya tsü tha ki, yakli tsü khu a shi ki, sho la lam zern, sho jim no long a shi ki, ju den la ha ma u long wa sho dang. Ju ne, ju da tsü bu ju, ki di ne wa la. Ju ne, isa Christian la, khülang khülang mi chang ya shi de, ma song a shi ya shi la sho. Isa thing yung sa kham khit bang da wa, dang zung wan thura thura zuma na ma zam ki, de khun sha zi ta chi la sho, thum ru mang mi tsa di na dam la sho. Zilang tu ja. Hachang amo gela un do. Hachang amo gela. Ahiung ige sha ching lang mo yoga lo a gi ba. Aji biyo se de. Chaga sha Assam mo chung yi. Isa Nagaland ching lang da so ja yong da. Mo yoga lo a zam su a. Lo sede. Changayung nahar alala isa Nagaland chinglang a. Light kham la chi. Signal light da. Aji light da. Beach light. Kya kam si si. Atang maman thung biu si bo zo de kim si dar cho de da. Ala la chin kim si chin. Ma. Ato Assam Nagaland gate chungdo do da har na shi. Ato yung Nagaland gate da. Ato. Isa Assam Nagaland gate chungdo de. Aso Assam changa. Ajo ita tak bunga de. Ita tak bung hado zinggi bala che. Ita tak bung moku ba bung. Ka lam yang Assam lam kama ba. Assam police. Ajo Dimapur na akilim. Foreign office haja Khutkhuti. Chaka ba jun lang yudan lu se se do. Chaka ba jun lang. Laksa tsakam kya la ba do. Lang tsakam ki. Ya, ma tsakam ki. Tsakam ki ma lang tsa si chok no ajo. Ya, jile tsakam ya ji ja do. Lang ji shim tsakam ki. Uli ato be ji do. Train jun ka shi. Ei, train za cho za ching khyang dei. Ei, hun a shang ko zu train. Aso ata kan lo ching za cho. Lakha nyam tsi khia la ba do. Mütsükhi. Ina shi tün sung nabi na kya isa tsükhi la shi da kya. Ani mütsükhi, ani mütsükhi, o de na. 4 lane jim kimshi. Ha sikhi wa shi la 4 lane. Zu da zu de. Aji bridge, aji bridge bang ya. Ayin chirwa takar lo changa lo hangam labung hangam zati kido. Ay, first class. Ato khünrü dükhinangde ato khünrü lo lang tsüla. Chaka che tong tong na tsa tsakam mo chaba de. Har ba car parking ba chikana azo cho. Dimapur ching, Nagaland gate ching na aiki ba le, aching flyover. Aching ta kicho de, Bokajan, Khutkhuti awa da ja. Khutkhuti bridge. Cho, isa sam kung so, jung na ala na tam dan tholum ki chang so. Isa, video lu dar ki ala na tren so, na ha sha lo sha la la. Tumu ni mong sang de, makshe.